Ke he pō nei, kua fakakite e tau manatu he faahi gahua malolō tino ke he mate fakalutukia ha Templar Tomailuga. Moua e Nivelosa Hekau e foufou ko e Dux he aoga tokoluga ha Niue he tau nei 2024. Mo e mavehe e takitaki leoleo ko Tim Wilson. Fakaalofa lahi atu, ko au ko Losana Soniholo, ti hanei ha tautolu tau vala tala tutupu ke lata ia mo e pō nei. Fakamua, kua fai manatu fakakite e faahi malolō tino, hagaao ia ke he mate fakalutukia ha Templar Tomailuga, he pogipogi Faiumu ko e aho 23 he mahina Novema, ke he fale gagao Niue Foou, 35 e tau tau moui haana. Pehē e faahi gahua malolō tino, tuku atu e tau ui fakaalofa ha lautolu ke he haana a tokoua ko Mrs Rhonda Tomailuga, mo e haana magafaoa katoa. Hanei a Esther Pavihi mo e tau vala tala ia. Kua fakamooli mai he ofisa he Tohi Kupu Lahi he Fakatufono ki a BCN News, kua fono mo e fakatutala ai e faahi gahua malolō tino mo e magafaoa he aho Lotu he faahi tapu kua mole. Mailoga e BCN News, nākai foou e tau manatu tupetupe mo e tau hūhū he tokologa he tau tagata he motu hagaao ia ke he tau mena ne tutupu, ka o atu a lautolu ke he fale gagao Niue Foou. Hanei kua fakaleo mai foki he taokete ha Templar Tomailuga ko Dempster, ke he aho ne tanu ai haana tehina. Ko e tau ata nei tapaki he matakau Rocksteady Niue. Pehē haana manatu, po ke talahauaga to fano ia. Ti la atu nei fakamitaki mo nei manamanatu he onoono ma mutolu mo e fanogonogo. Pehē haana manatu, mate e tagata he fakatali he fale. Ai la leva e falu he tau matakainaga fuata, mo e tau fuata he motu nei, ne kua momole atu fakalutukia ha lautolu a tau momoui. Ti ko e tau mena tupetupe lahi ke lata mo mautolu, ke he magaaho nei e tau fuata, mo e tau magafaoa. Foou e tau magafaoa. Manako motu ke nonofo ki nei. Pehē mai e tau manatu he faahi gahua malolō tino, kua mailoga e lautolu e tau manako he tau tagata he motu ke iloa mena ne tupu ki a Templar Tomailuga. Ka ko e ha lautolu a matapatu manako he magaaho nei, ke lagomatai ke he magafaoa kua lauia ke he mauku nei. Kua manako foki e faahi gahua malolō tino ke taute taha kumikumiaga ke he mena ne tupu, to gahua foki mo e ofisa he Tohi Kupu Lahi he Fakatufono ke moua falu a tau kumikumiaga ke lata ia mo e magafaoa. Kua amanaki foki e matakau pule gahua ke taute taha kumikumiaga ke he mena ne tupu. Ne fakafano e tau hūhū ha BCN News ke he faahi gahua malolō tino, pihia ke he Iki Pule he faahi gahua malolō tino, ke he matakau pule gahua mo e Palemia he motu. Kua fakailoa mai, nākai manako a lautolu ke tali e tau hūhū he tau magaaho nei. Esther Pavihi, mai BCN News. Tolu e fakatufono fakalatalata kua amanaki ke fakatutala ke he Fono Ekepule a pogipogi. Ko e fakatufono fakalatalata ma e fakagahuaaga he tau tukuhau 2024, ko e fakatufono fakalatalata ma e tau fakaholoaga gahua ke he malē vakalele 2024. Ko e fakatufono fakalatalata ma e tau fakaholoaga gahua ma e faahi pule gahua 2024. Kua amanaki ai e tau lilifu ekepule ke fakatutala mo e vili ke he totouaga fakamua mo e totouaga ke ua aki ke he fono a pogipogi. To kamata e Fono Ekepule he matahola 9 he magaaho pogipogi, mo e fakapuloa ai he Leo Taogo Niue. Ko e taha he tau lamahaga ko Nivelosa Hekau, mai he maaga ko Alofi Tokelau, ne moua e ia e foufou ko e Dux he aoga tokoluga he tau nei. Tū ua a Sioi Mahele Magatogia mai he maaga ko Lakepa, mo e tū tolu e taha he tau lamahaga ko Navaia Hekau mai i Alofi Tokelau. Hanei a Esther Pavihi mo e tau tala ia. Ko e aho tufa palepale he aoga tokoluga ne fakahoko ai he aho Falaile faahi tapu kua mole, tokologa e tau mamatua, tau kapitiga mo e tau magafaoa kua o atu ke onoono, mo e kitia e ha lautolu a tau fanau. Ko e tokologa ia lautolu ne moua e tau palepale ke he tau fakaakoaga he tau nei he aoga tokoluga ko e tau fanau fifine. Ke lata mo e tau fufuta vahega 7, kautū ai a Lihana Ili Hekau, tū ua a Kerry Puheke, tū tolu a Tagitote Tohovaka. Ke lata mo e fufuta tau vahega 8, mua ai a Tiola Jackson, uka e tokoua e fanau ko Zaira Fuhiniu mo Sam Sireli Togiatama. Ke he fufuta veveheaga 9, mua ai a Heimana Hekau, tū ua a Moana Pita mo e tū tolu a Esatose Ainuu. Tau fufuta vahega 10 tokoua e fanau fifine ne uka ai ke he numela 1, ko Hana Rolorata mo Kumimau Jackson. Tū 3 ai a Isabella Viviani. Ke lata mo e fufuta vahega tau 11, mua ai a Coco Richardson, tū 2 a Bailey Pasisi, mo e tū 3 ai a Loloahi Talagi Jackson. Ke lata mo e tau fānau he vahega 12, kautū ai a Anderlyn Pita, mo e uka ai e tau fānau taane tokoua ko Zenadine Ioane mo Gideon Magatogia. Pihia e tau malolō he tau fakaakoaga he tau fānau he aoga tokoluga he tau nei, ko e aho tufa palepale he aoga he tau fānau ikiiki ka fakahoko ai a pogipogi. Esther Pavihi mai BCN News. Kua fakailoa ai e tau manako he Fakatufono ke fakaatā ke lata mo e tau tohi ole atu he tau tagata kua manako ke he kotofaaga, ko e taha he tau komisina he matakau pule gahua. Kua lata ke tuku atu ha mutolu a tau tohi ole ato hoko e aho Gofua, aho 16 he mahina ha Tesemo 2024. Ko e tau komisina he matakau pule gahua, ko e fifiliaga he Fono Iki Pule. Mailoga e BCN News, kua amanaki e Komisina Ida Talagi Hekesi ke fakaoti mai he kotofaaga ke he matahiku he mahina nei. Losana Zaniholo mai BCN News. Kua amanaki e Faahi Gahua Hila ke sivi e tau fakafoouaga he tau lakau hila ko e BESS, po ke Battery Energy Storage System, ne malona ai he kape hila ke he tau kua mole. Kua fakailoa he Faahi Gahua Malolō Hila to taute e tau fakaholoaga sivi he faahi tapu nei, ke liu fakaaoga e malolō hila tāvili mai he lā. Tali mai he malona e tau tekenolo BESS nei he tau kua mole, ko e fakaaoga ni he tau inisini tisolo e Faahi Gahua Hila, ato hoko mai ke he magaaho nei. Kua liu a lautolu ke fakaaoga e tau lapa sola ke tāvili hila mai he malolō he lā. Taha e matakau mai he motu ko Australia ne o mai pauaki ke gahua mo e Faahi Gahua Malolō Hila he faahi tapu nei. Ko e taha kumikumiaga ne taute ai ke lata mo e faahi fenoga evaeva he motu, kamata he mahina Ianuali ke hoko atu ke he mahina Iuni he tau nei, kua fakailoa ai ke he tau fofoga pepa he matakau ko e SPTO, ko e Pacific Tourism Organisation. Ko e tau hūhū kua tali ai he toko 550 e tau tagata fenoga evaeva mai ke he motu he tau mahina fakamua he tau nei. Mailoga ai ko e laulahi he tau tagata fenoga mai ke evaeva ki Niue, ha kua iloa ko e motu meā mo e fiafia e tau tagata mo e ataina e tau tagata. Ka e fakakite foki e lautolu, ko e nākai mitaki lahi e falu e tau mena tuga e tau mena kua lata ke iloa he tau tagata fenoga evaeva mai he motu. Nākai mitaki foki he nākai kitia mo e fakafua e tau kai motu ke lata mo e tau tagata fenoga evaeva, mo e nākai hafagi tumau e tau fale kai. 98 e pasene ne pehē to pulega atu a lautolu ke he falu ke o mai ke evaeva ki Niue. 93 e pasene ne pehē to liliu mai a lautolu ke evaeva ki Niue. Ko e tau kumikumiaga nei ne fakatupe ai he Fakatufono Niu Silani mo e fakagahua ai he matakau SPTO, ko e Pacific Tourism Organisation, ke iloa e tāiga he tau motu he Pasifika ke he magahala nei he mole atu e gagao Koviti 19, ne lauia ai e tau faahi fenoga evaeva he lalolagi. Ke fakaoti aki e tau vala tala he pouli he pō nei, kua mavehe mo e liu atu ke he motu ko Amelika e takitaki leoleo ko Timothy Wilson. 5 e tau tau he gahua a ia ke he kotofaaga ko e takitaki leoleo. Tutala a ia mo Esther Pavihi he faahi tapu kua mole, to fina atu a ia. Talahau mai a Tim Wilson, ko e fakaoti tuai e kotofaaga haana, ha kua nākai malolō haana tokoua ko Carrie, mo e kua fita a ia mo e tau fānau ha laua he liliu atu ke he motu ko Amelika. Ko ia ni e taha tagata palagi kua mahifi lahi ke he vagahau Niue. Amanaki ni au ke liu ke he matakavi ia ne nofo au to hau. Ha ko e tau kafokia he hoana haaku, ko e ha i ai e fale ne kua fita e fakatau a mautolu, mo e tau ekekafo haana ke lagomatai aki ke he haana malolō tino. Ai la fai gahua foou au, ti ai la iloa tonu ka ha e lakaaga fakagahua haaku, ka e amanaki ni ke fano ke liu ke matakavi a mautolu ke kumi taha gahua mitaki ki ai, but ai la iloa ka ha ko e gahua ia. Kamata haana kotofaaga ko e takitaki leoleo he 5 e tau kua mole, ko ia ko e leoleo ke he mole ai 20 e tau tau ke he motu ko Amelika, ke he tau matakavi ko Washington mo Missouri. To lahi e fakaalofa haaku ke he tau tagata he motu nei, ti fakaaue au ki a lautolu oti ne fakakite mai foki ki a mautolu e fakaalofa mo e mahani fakakapitiga mo e lagomatai e tau momoui ha mautolu he nonofo i nei. Tokologa lahi e tau tagata ne lagomatai a mautolu. Tokologa ne o mai ke ta mai tau fua futi, mo e tau talo, mo e tau fua fonua ke kai a mautolu, ka e to lahi loga e tau kapitiga ha mautolu ne nonofo he motu nei. Ti ko e mena fakamua ia ko e tau tagata, mo e tau aga he tau tagata, mo e tau aga fakakapitiga he tau tagata mai ki a mautolu. Ko e mena ke ua aki, ko e haaku a kau gahua. To lahi e uka e gahua leoleo he motu tote nei. Iloa e tautolu ko e magafaoa oti e tau tagata he motu nei. Ti uka a lautolu ke o ke fakahala po ke tā e tau hokotaki ke he tau magafaoa ha lautolu. Ka e kitia e au, to lahi e malolō a lautolu ke taute e tau gahua ha lautolu. Mo e lali a lautolu ke kumi e tau puhala ke nākai kelea lahi e tau mena ke moua mai, e tau fakahala, e tau mena ne moua mai he tau hokotaki. Ko e lahi ni ka ha ke kumi mafola. Ati ai liu ke tupu foki e lekua. Mailoga e au e uka ha lautolu e tau gahua, ti fakaaue lahi au ki a lautolu. Tau gahua fakamakamaka ha lautolu. Pete ni ai kitia laulahi e tau tagata, ha ko e to lahi e lavelave ha lautolu i loto he ofisa ha mautolu, ha ko e kū lahi e tau numela ha mautolu. Ka e fakaaue au ki a lautolu, mo e ha lautolu a loto toa ke puipui mo e leveki e mafola he motu nei. Hau mua a ia ki Niue he tau 1994, ko e taha he tau faifeau he tapu he tau Tagata Tapu ma e Aho Fakamui Nei, LDS, mo e nofo atu a ia ke he maaga ko Mutalau. Mahuiga lahi ka ha e motu nei ki a au, mo e toka mau he haaku a loto tali mai he magahala faifeau haaku hinei. Ti taha mena ni haaku ne manako tumau ki ai ke liu mai ke he motu, ke liu mai ke eveeva. Liu mai a mautolu ke eveeva he tau 2006, ti hake mena mai ke he haaku a loto, manako au ke hau ke nofo. Ti kumi puhala ke o mai ke nonofo hinei. Ko e taha e kakano ne mahuiga lahi ki a mautolu, ke fakaako ke he tau fanau. Tatai oti e tau tagata he lalolagi. Tatai oti e tau manako ha lautolu. Manako a lautolu ke malolō e tau tino, manako a lautolu ke mafola e nofoaga, manako a lautolu ke fiafia e tau magafaoa mo e tau momoui. Ti ko e mena ia. Pihia e tau tagata ne nonofo i Lusia, pihia e tau tagata ne nonofo i Iapana, pihia e tau tagata ne nonofo hinei, pihia foki mo Amelika. Ko e kehekehe ni e tau puhala ke moui pihia he tau motu. Igatia ka ha e tau motu mo e haana tau taoga, mo e haana tau aga. Ti manako au ke mailoga mo e maama e tau fanau haaku, pete ni kua kehe e tau puhala momoui he tagata, ai kehe e tau manako. Mo e tatai oti e loto. Kitia e tautolu falu magaaho he falu a motu, vihiatia taha ki a taha, ha ko e taha mena tote ni ne kehe. Ai manako au ke pihia haaku a tau fanau. Manako au ke o mai a lautolu ki nei, ke kitia taha motu kehe, kitia e aga kehe, ke fakalilifu foki ki ai. Ti fiafia haaku a loto, ha kua pihia e tau mena he tau fanau haaku ne maeke ke kitia, mo e fakaako mo e taute. Ai to lahi e fia liliu mai a laua. Uka lahi a laua ke liu ke fakamahani mo e motu ia i Amelika. Ti ko e tau tama aelani pauaki mooli ka ha laua he magaaho nei ha ko e tupu hake hinei. Ke fakaaue ni au ke he tau tagata, he tau kapitiga, he fakatufono ne fai tua ki a au, ati moua au e kotofaaga ke hau ki hinei ke taute e gahua nei. Ia, ko e tau fakaaue ni. Kua fakakite e tau manatu fakaaue he fakatufono ke he tau fofoga pepa ki a Tim Wilson ke he haana tau gahua ma e fakatufono Niue. Tuku atu foki e tau manatu fakaaue he faahi gahua fakapuloa ki a Tim Wilson ke he haana tau makaukau mai ke tali tumau e tau hūhū he faahi gahua fakapuloa, ke lata mo e tau vala tala he 5 e tau tau kua mole, mua atu ke he magahala ne lauia e motu ke he gagao Koviti-19. Tuku atu e tau fakamonuina ki a ia mo e haana magafaoa, liliu atu a lautolu ke he motu ko Amelika. Esther Pavihi, BCN News. Pihia ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei. Ko Losana Sioneholo, mavehe atu ai ke lata ia mo tautolu, ke monuina foki e Kilisimasi mo e Tau Foou, to liliu a tautolu ke feleveia he tau 2025. Monuina e pō, nonofo ā.